Gol untuk Persebi Bima dicetak oleh pemain nomor punggung 7, Sahroni. Tenang, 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 ya.